Hello Mising régam, kumpasurung, ngo Mising Studio channel sokké. Ngo silo noluk koropé aipé ngo médír nana kobor ko lubi kolo si video sém bonai pénam pidung. Karon éré kobor dé émpé émmílo, Doctor Pame, dolusé gokdak Doctor Pame, odokké aro aminé Korneswar Pame, bí Lakhimpur district dok Boginodi Bimpora atak dok Pame dolu dokké sisang ono kokuai. Bí silo Mumbai bo agér gerkol dungai, Mumbai bo agér gerka dungku dokké bí sipakkang émna tatpala ésé video sém ngo bonai pénam pidung. Karon bí Doctor Pame bí ngokké aoranké ajon jonnam ajonai, aoranké ngokké ekko room do dujon sugélang ngonyé, agérém gerbo sula, damali bosula, apiném dojon tíjon sula dunggélam. Kangkanopé ngonyé bolokku ukum sopé gísa bosugako. Gísa bogékula bí aku gítok langkula, emang kopé bí idungakui bol dungku namé, odok, éré emang ko bílang kula, agér gerla dungku dokké bí, mane asi daram ko dungai, oro asi daram do gaine daram, asi daram do mane line dé líkla dungai émna tatparong, oro bí kasu dama mane line dé bele líkla dung émna, émpila oro daram dok asi dém juksang kolok, tosang kolok, tani dém short pagla mane tani dé sipakkang émna ngulu tatparong. Karon apíngéi ésé agom sé tatpa loge loge apíng ké asin dé méngki duai, bíkké ajon arum kamangané, bím bosai pén kamangané émna. Aro bíkké ajon arum kamangai, karon bí company do démpé dumangai, room do démpé dumangai, bí mane ukum ako démpé kanggap biparo ai, éré apun améng kéré masim mutbon molok bira kangkanopé mupu molola bí duparo ai. Éré mo upé bí duparo ai mane ungna agérai. Édémung bí silo, mobun molong géla mane nursery kéré dém apun améng kéré dém masim mulek bigéla mane daram dém mobun pé émnangai mane idunga songai asi koi tosa dunga song kapé song. Érém sin bí mayo lupo sulang kuma lang ula ayok kén kuma bidung. Karon tu lagi daram dok bí asi do juksang kolok, mane line dé short, líkla dula, line dé shortla, tani dé sipakkang émna tatparong. Émpila ajon arum ko dujon suyam mílo, mane tani dé ada morar akku gomé lage, line dé main switch dém kimit géla tani dé basi kuna manggom koi dungai. Émpila bí ajon arum ko dujon sumangai, mane building ukum do attélé kanggapla dungai, mobun molo nam, mane sokidar field dungai. Odokké aipé ngo médír dung, mane melo tatpala mane tanisé, melo ngo video sém bonai pé émna métungai, silo 17 tarik ebong, karon 16 tarik dok prai rope 10ta 11ta bajar éré gotona dé gotikang. Tatpasula mane ngo apiníng konong atomang mane tanisé nervous sukang mane ngo au benggo sunong pikang mane okti katoma pius kana, karon pura ngokké best friend, mane ajon jon ponsulan na ekki room do dujon sula dolu ségom ekki, mane ekki opé pura ajon dana orok ukum gíyo kubo kam na silo nutara émdagom bí mane érémpé 1 bosor ko poi ukum na gíyo kulok mane ési gotona sé goti pénam. Kapi éboni odokké sékkénung ané abu, méléng mane sékkénung ané abu, oi bí aila gígupé motep gígéla kangkanola gígupé kampol gígupé émna mépo sakpola mane kangkanopé mélikta kui émdo kulo bíkké o babo bí silo démpé bím mépo sakpola gang kunam ko kapang kumala. Aipé mane kabla dung, ngo mane ukum topé gíka, kabla dunam dém kala sulamang mane ngo ami kapkolo kam ménnédak. Aru pura ngokké ajon na mane ngo oijo sula toma kam nam démpila ngo video dé mola toma. Oli ngo mane íratém phone mola tatka, íratém phone mola tatdo kulo íratok bíkké abín bíro luto. Ngo Guwahati sé dung, gírík sukolo gídungku. Odokké kodém supak masal kunam agér tarurém kapé émna lutonam kodokké full document dém supak ko bí alak bí kamang, full document dém lagi dung, karon bíkké guardian ko sin bele kamang, gísa bokun tani ko sin kamang. Odokké prai ambulance do gíkupé 1 lakh ko poisa mala dung émda Guwahati dopé. Odokké malik dé ludung, malik dé masalik bikunam bíkké agom aku dung, bík bíro luto, plane dok gíbokupé mílo kom koros piye, émdo kulo, bíro dé luto jodi full document dém mapé mílo death né tani dok guardian ko mapé mílo bíro dé gítok pénam piye song. Jodi mama mílo malik dém lupo sutagai, malik dé plane dogé mélik bikusong, train dogé mélik bikusong, supak pé confirm maram émna luto, odokké bí ngom phone mogéla lubi kum émna luto, odokké éré phone mogéla lubi dokul kangkanopé ngo dead body dém nulu koropé kangkanopé dekai bipé, ukum sopé, bíkké ukum érangé kapi ila duji, apíng kangkanopé nulum ngo dekai bipé, ngo video sém kangkanopé nulu skip mapé kal dulangka, odokké jodi nulu Doctor Pame mé kaní rang mílo katil dulangka, si video sém skip yoka, odokké ngok channel sém jodi supak pé nulu subscribe mamílo subscribe géla all notification dém dobai lama langka, karon bíkké dead body dém si kanam légapé ngulu ngok éré video dém upload dak loge loge nulu video mobile lo gadopé. So, apíngé katil dulang, Doctor Pameké dead dém kanam légangé, odokké bíkké ukum éra dokké, médír masong appí dém, odokké Doctor Pameké dopé ngo asin asek ko, asek líkdung, ngokké ajon Doctor Pame mé ngo, aipé asin bok, asin ara bok, ayangko asek líkdung. So amo opí so no ngulu kémpé apíng asin ménam dém purti sula manggom no. Bolo siko amo bo. Kangkanopé sorgop gílangkula. Ngulum pélang so doa amo sém pélang. Dariyango pé nokké asin méngké kérírém purti sulangku kamna. Ngo nok koropé asin asin sokké asin ayangko asek líkdung. Sa séko séko apíngé Mising régam kana tana apíngé Doctor Pameké légapé apíngé asin ayangko bitoi ka, bí so amo opí so asin ménam dém purti sula manggom. Bolo doa amo bo. Asin ménam purti sula kangkanopé dola dokupé. Bík asin ménam apí dém pur sula dokupé. Apíngé asin ayangko asek líktai kamna apí ropé kumpasurung. Sa Mising régam. Sé video sém apíngé jiman pare iman share ik bitei kamna Mising régam kumparam.